Renungan kita hari ini berjudul Bukan Karena Kita. Ole dadinggu, ta kadada ate ba ta patabokana ne acara Pamaringi Ate ne channel YouTube YKB Sumba Panewe Weyewa. Toma da tarenge pone li'i na Miurinda, mainda kata sambayang, kata dengi patulu pagata wali mbara Nyawa Matua. Mainda kata sambayang. Ala Mori ma, a enga na manawara kaluluwa gama, lodo mono ngede, la enga nyange, ba mureke, ba mukira mandi, ngara ndukana pasala bokala parawi ma. Mori, yodo mu nda tau ndi tangada, ngarakuana parawi bokala parawi ma. Na eka gai langu taka we manawara mu, tilu tole kama iya mbu ata, iya mbu ata. Mapamalangi domu ana rapa kaloga, paya mu Mori. Yako mu pesi mandakota, ne beina kama renge na li'i na mono ngar na lunggu limang. Bondala mangga ate dana ma iya ata, iya ata, ngga ina mu kama wai kungge ba mapakako we tole kama. Limanggu Ama, renge ma tabaya ma, wa upin sala bokala parawi ma, oro ngar na Ana Mane mu Maromba Yesu Karistu. Amin. Ole dadinggu, ne li'i na Miuri parenge nda ne lodo, deke wai wali buku Renungan Wasiat, ne judul na lunggu ina we, Inda Oro Kinda Ito. Tadeke wai wali surata Kira Ndandimema, Ulangan, wuku aka 9, mata aka 1 dukini mata aka 5-na. Na pakananunda ne beina ne'e tadeke wai wali mata aka 5-na. Lunggu ina li'i na Miurinda. Inda oro tena kimo, mono inda oro singira ate kimo, ba mu mandiingge ne tana, ne tana da. Taka oro banda renge li'i pareta na Yala, ida ata kababa ne'e. Na Mori Ala mu, na tomba wi aro mata mu. Mono ngga ina nggu na Miuri kana mbonungge ne papakira na bana waingge aurana mbara da Abraham, Isak, mono Yakub, ama kaweda wai kamu. Baku ole dadinggu, ne paeta wainda mata, ndangunyake panguwai ngarakuanda. Taka apa we ne paeta wainda mata, na okongge na yawe tanda, tang pande bana ngindina na iya ata paetanda. Tudana, bata eta ko ata a mandeta, a kaladana, ne papangeda dananda, ai, nda tatalu kia, bata patuku denga kuni, lunggu inda wanda. Nda ina kenya, taka ne ainana, nda ina ke mbarana Yalanya. Ole dadinggu, ata Israel, kata pala wi na loko Yordan lunggu idangge. Tudana, ba pala kuni na loko, nyaba ba taboka wi ata Enak lunggu paida. Ida ata Enak, ne wekida a mandeta, a kaladana. Mono ne a pande bandi ata mangeda ida ata Enak. Laka ida kaiko ata Israel, ba peina ngindida. Taka na Mori Yala lunggu inangge. Ida ata Enak enga talu wi. Pakabeko wi, pakara wi, lapata pamoda wi, lunggu inangge Yala. Ne ainana, na mapande we bana dadi we. Inda oro ndua ate, mono manundu manandikida ata Israel. Taka oro inda rengeda li'i pareta na Yala ida ata Enak. Nya kana pamoda wi. Inda oro kida ata Israel ba talu wi ida ata Enak, taka oro na Yala. Ole dadinggu, na luwa pongge ne ito bata uluwai, bana uluwai ene mandauta. Oro bata poda wekina ba ata, bata kiina, bata ndake wanda wali ata wadeka. Taka Yala ndana tau mandangki we ate ne tuba tou wekinda. Ba langko lango kapira ngaiko pawesina na'i ata, lenga kole napa ele pongge na lara palina, bana ele bana ne kakona, ndana mapandeke na ata bana irungge ne mbanina mono pabakana Yala. Nyakido talolo wekina, ne bana karawa wanda mono bana ole nda na Yala, inda oro parawi kabola kinda, taka inda tenana nami nggobanda atau ata wadeka. Lenga napa tonggo lako bata pukani bata talua nami ata bokala, nda dede kawekikana. Ne adadi oro mbanina Yala aro mbarada ata nda dikuna li'i paretana. Amin. Mainda kata sambayang. O Mori, na talu pongwe, ne tilu tole kama, bama tekiwe, bama pangedangge, oro pawesi domawe. Nyakana dadi we ngarakuana. Na talu we bama dede kawekina, bama menengge pawesima. Ne tina li'imu mupanunga bamaga. Inda oro pawesi dokima. Taka oro manawara mo a aro mbarama. O Mori, ka enga nyaku ngge, mo bembe kalawarama, karawama, ngga ina ne ti li'imu parenge ma, kama pakako kowe tilu tole kama iya ata, iya ata. Limanggo Ama, renge kima tabaya ma, oro ngarna Ana Manemu Maramba Yesu Karistu. Amin. Ola dinggu, nduka kina ne ti li'i na Miori parenge nda, nda bulakangge like we, subscribe we, mono pangindingge, paratungge, mbara ola nda wadeka, oro ainana, ta marenga denga bangge ne YKB Sumba, bata talarangge ne li'i na Miori nda, Maramba Yesu Karistu. Maringina.